Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 11 tut, 45 kèní 56 vdòng taqkèní íe. Wekvt Mari yv́ng svng di ráì we Yuda vsvng rì mvnø Yesuí wa bǿà lòng yv̀ngò nø Yesu svng kv́m bǿì. Inìgø angmaq taqkèní tiqmaq nø Parisirì yv́ng dìá mì nø Yesuí wa bǿà rì angmaq svng dvtāòe. Wekvt shvrúngshú dìrì nvng Parisirìí shvré lìpòng mè dvkumò nø yadø wae. Kadø walv́m í ráì, kadø íe wani vsvng yapèí nø shálv́m bvshǿl pvrá mvmè waòe. Àng svng nøngmaqí yadøni shvlv́ng dv̀ng waì kvt nø vsvng shvngbe àng svng kv́mv̄me. Wekvt Roma vsvngrì dì daq nø nøngmaq cv̄nshé tìngnø nvng dvcì gø ètø̄lv̄m bǿìe wae. Angmaq taqkèní wenǿng taq shvrúngshú vgō wáshì pè Kayafasí angmaq svng, namaqí pà gø mèshánøng, nøngmaq dvcì køp màmv́nglv́m dvpvt bashàrì tvlè vsvng tiq gǿ shì lòng nø nøngmaq dvpvt té shvlá we svng mèdvknøng ma a lòe. Àng yadø shø̀n lòng nø àng nøt í shø̀n we mèí, àng nø wenǿng taq shvrúngshú vgō wáshì rvt nø Yuda vsvngrì tvlè Yesu shìlv́m í we àngí kàdvtutò we íe. Iwe tiqdvcì dvpvt wa mvtaq kayv́ng mayv́ng vshøn we Gvray angcèrì svng tiqdvpóng dvkumlv́m dvpvt gø angshí vdu we íe. Wervt nø weni kèní angmaq nø àng svng shvtlv́m gvcvt vjø̄n mànòe. Wervt nø Yesu nø weni kèní kukaq Yuda vsvngrì dvhø̀ nøyv́ng nègv̀m nø mvgwv̄nshìá mì. Weyv́ng kèní àng búngá mì nø rvgaq mvgùng Ephraim túò mvrìng yv́ngø àng coqcv́nrì nvng v́ldv̀ng wàe. Yuda vsvngrì shvlē bóy tuq yur ráì dvgvp vsvng mvme nø angmaq góng dvshv̀n dvshv́lshìlv́m dvpvt shvlē bóy mvwàò vsvng vtø̄r wa rvgaq kèní Yerusalem svng ngv̀ngá mì. Angmaqí Yesu svng láò nø nungø̀m tìngnø taq rip sórí tiq gǿ nø tiq gǿ vrūng nø kadø dèdv̀mnøng ma. Àng nø yabóy svng pvttut mvdilv́m dø í ma wae. Gvray mòngkà taq shìnøng we vnv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsøq lv̀nglaq tuq daq.